Ma tu cjale che e je Bete! Oh, spiete che le clami. Pront? Mandi, Bete! O soi Daria! O ai let sul gjornâl la notizie bombe! Tu sês stade intun sotmarin ae discuvierte de vite sot dai oceans! Ma ce bule che tu sês! Sì, Daria. O ai vinçût un biliet par podê fâ un viaç dentri tal ocean, suntun sotmarin, parcè che jo o soi Bete e a mi nissun me pete. E dentri tal ocean jo o voi drete. Salmons, tons, crustacis, pes spade, chescj a son i pes che jo o ai cjatât dentri tal Ocean Pacific. E tal Ocean Atlantic vivino lis stessis bestiis che tu âs cjatât tal Ocean Pacific? Tal Ocean Atlantic o ai cjatât i trichecs, il ton ros e il scual blanc. Dal scual blanc o ai cjapade une pore, ma une pore! Oh, di bon che o jeri dentri dal sotmarin. E tal Ocean Artic e Antartic? Tal Ocean Artic o ai viodude la rene. No, ma cence Barbe Nadale. Ah, tal Ocean Antartic o ai viodût il pinguin imperadôr cuntune biele corone tal cjâf. E po dopo, tal Ocean Indian? E tal Ocean Indian mi soi fate cuatri ridadis, sigûr, parcè che o ai viodût il pes pampagal e po dopo il pes paiaç, oh, ce ridadis, il pes agnul e il pes pavee. Ben, visimi la prossime volte. Mi plasarès tant vignî cun te. Sigûr, parcè che tal sotmarin a Daria e Bete, a lôr nissun je pete. Mandi. Mandi, Bete. Daria.